Jisu Kristo ka armyang pa aro aya. Kapyo japa Pinii mi hempyo kaye pa asansa. Niimpa loko mo ngunumi yala, silo ka niti alo mi kapado pa bidu. Silo ngunu Deuteronomy chapter 8, verse 11 mi kakasa. So ludo, "Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving you this day." So Moses Israel atan mi lutii, miilanja heni nyato tiika. Pinii mi au deka. Pinii ka tonse nii mi, Pinii ka kenyo nii mi, helu deka. Silo ngo luko like lo lutii. Hiitampa silo ngunumi, ngunu ka darii pota okla, bar bar luko do, hoja lopa. Ngunu Pinii ka tonse kenyo nii mi au nyala tonge da nyada. Silo ngunu ato ato mi takas kindo, ngunu pape Christian is dote kamo ganda danii nya danii. Niimpa pe ngiika sango lendao, heruen ka doka mi ari donii. Achi ae doka mi ari donii. Chimi anu domanii. Hiimi takapa koda, kapyo japa ngunu ato ato mi takas kindo, no Pinii mi au mabyoa. Niitampa na Israel atan Pinii mi au nii Moses bar bar luko ko obdola tare. Hiitampa silo nunumi Sunday kame mi, fellowship kame mi, Pinii ka darii puyu mi luko lukan siro. Nunu au la duma biopia, hala miilanja ngunu takasa. Silo ngunu la damlo, ngunumi Jisu Kristo ludo ke. Matthew ka chapter 4, verse 17 o ludo, "Repent, for the kingdom of heaven has come near." Simi Tanii pa kakako, henku nyato, niimpa luko da, darii ganda ka rade ganda hii, tunii doku ke, hala ludo. Silo miilanja ato ato mi takas kindo, ngo Pinii ka darii ganda, rade ganda chabo rupa ready dopia. Ready mapa ngo Christian siro tare kamo ganda ngo la darama bepia. Uto ganda lins dok pepia ato ato takas kindo. Hopa, kamo ganda ngo la daro lala, Jisu Kristo ngunumi lutii, henku nyato, niimpa luko da, darii ganda ka rade ganda hii, tunii doku ke la. Tunii doku la ngunu chimi dola tare silo, ato ingya sila, miigya sila da arang koda, hii, Pinii mi ngunu goluala de maka. Ngunu ato ato ka ingya miigya kod ka ngunu dalne. Hopa silo miilanja mi ngo luli, huna kamo ganda ngo la daranii. Huna silo Christian list dote ingya nyala, miigya nyala, digya lugya la, dolo bila, dipetala bila, danya danii miilanja hiimi opasa. Opala la silo, ngunu Pinii ko adesa, Pinii mi henku kusa. Henku lala Pinii lo lyanko dupa. Siika kiri api onka ngunu ka yuli boli ko tare, Pinii ka darii ganda, rade ganda dubo mo dupa. Ngunu sangkan sene sangom pai dupa. Hala luli, hopa, miilanja tagesa, Pinii lo lyanko sa, Pinii ka aro aya doko sa, miilanja mi silo alo Pinii lyankincho, Pinii ka aro aya dojo monkincho. Amen.